Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. Una foto familiar. Nꞌar foto ya mëni. Xi nzatho ar fotografía, jatꞌi. Nuꞌu̱ geꞌu̱ ma mëni. Ne ndemhö nöꞌö ge ir nönö? Genar ꞌbe̱hñö ar nꞌar bötsitho, ne xi nzatho. Hö, gatho ya jöꞌi mö xkagentho, mö njapꞌu̱. Gi ñhe̱hwi na ñho. Di jamödi ar tꞌotꞌi, exu̱ nsu. Ne nuwa gi handi ma tada. Genar ñꞌo̱ho̱ xi nzatho. Hö, genar ñꞌo̱ho̱ xi nzatho, makwöni. Nuꞌi gi ñꞌehe nꞌar jödö? Hö, di ñꞌehe nꞌar jödö ne nꞌar nju. Ne ir nju xi nthöti? Ha ir nju xi nthöti? Hö, xi nthöti. Nuwa gi nu ar tꞌixu, ne ma kwödö nehe xi nthöti. Nuwa gi handi ar ꞌbe̱hñö, ne nuna gehna ar bötsi. Geya bötsi xi nzatho. Hö, di ne, mödi xingu. Hö, xa di mödi.